umroh yang makbul. Jadi, kalu idak kito makan persiapan dio tu, zolim, nyadikan yang punyo rumah tu idak dapat pahalo. Mako tu kito jangan pelit gino kalu wong sanjo. Ustazah Cek Mas, almarhumah, 13 Ulu, dio ngomong, "Apo bae, Pik, yang ado, kalu ado tamu, ajak makan." Itu wong tuo-tuo bingen, Ibu, kalu ado tamu, apo be yang kito makan, ajaklah. Kito lagi makan, mahap ngomong, waya-waya, kuah bening, makan iwak teri goreng, ajak. Itulah adonyo kito. Oi, dak lemak, eh. Wah, iwak teri goreng. Uh, iwak teri. Goreng dengan bawang. Kamek dari kecik dulu, idak dimakan iwak teri. Embek minyaknyo be. Lagi kecik. Lagi kecik tu, iwak teri tu minyaknyo be lagi sedep. Zaman melarat. Nah, pindang, pindang teri. Kenapa? Nabi bersabda, Nabi berdoa untuk meninggal, اللهم أنت ربها وأنت خلقتها وأنت هديتها للإسلام وأنت قبضت روحها وأنت أعلم بسرها وعلانيتها، جئنا شفعاء فاغفر له. شفعاء فاغفر له. Ya Allah, Engkaulah Tuhannya, Tuhan wong mati tadi. Engkaulah yang menciptakannya. Engkaulah yang menunjukkan dia ke dalam agama Islam. وأنت قبضت روحها, Engkaulah yang mencabut rohnya. وأنت أعلم بسرها, Engkaulah yang maha mengetahui batinnya dan lahirnya. جئنا شفعاء فاغفر له. Kami datang sebagai orang yang memohon syafaat, maka ampunilah dia. Idak, jadi penting nian, Ibu, persaudaraan ni penting. Inilah hebatnya umat Islam ini. Dia sampai mati, bahkan sampai akhirat, persaudaraan ini tidak ada lepas. Persaudaraan itu tidak lepas sampai di akhirat. Dan pacak saling tolong-menolong di akhirat. Jadi saksi. Ya Allah, jangan Kau masukke si anu di neraka. Karena dia dulu rewang aku di majelis. Dio, ya Allah, galak nyumputi aku pegi cawisan terus. Kemano be dijumputinyo. Baik nian, ya Allah, dio tu tiap balik cawisan belike pempek, misal. Itu tu jadi saksi. Ujang ni tadi, ya Allah, dio ni baik nian, galak dio dinjuk makanan pempek, aku belike. Dengan dio makan tadi, ya Allah, aku jadi boleh pahalo. Kito diajak makan, kito makan, itu sedekah jugo, Bu. Jangan ni otak kito ni mikir kito ngenjuk wong pempek, lantas kito yang sedekah, dio yang makan, dio yang makan tu jugo sedekah. Kito sanjo ke rumah wong. Diajak wong makan, dak galak. Dinjuk wong minum, dak galak. Kito tu zolim. Bedoso. Karno وإذا أكل الضيف آتاه الله تعالى بكل، إذا دخل في، دخل مع الفرح، وإذا أكل الضيف آتاه الله بكل لقمة كحج مبرورة والعمرة مقبولة. Kalau tamu datang ke rumah wong, ke rumah kamu, ji Nabi, dio makan satu suapan, satu gegetan itu seperti haji yang mabrur dan umroh yang makbul. Jadi, kalu idak kito makan persiapan dio tu, zolim. Nyadikan yang punyo rumah tu idak dapat pahalo. Mako tu kito jangan pelit gino kalu wong sanjo. Ustazah Cek Mas, almarhumah, 13 Ulu, dio ngomong, "Apo bae, Pik, yang ado, kalu ado tamu, ajak makan." Itu wong tuo-tuo bingen, Ibu, kalu ado tamu, apo be yang kito makan, ajaklah. Kito lagi makan, mahap ngomong, waya-waya, kuah bening, makan iwak teri goreng, ajak. Itulah adonyo kito. Oi, dak lemak, eh. Wah, iwak teri goreng. Uh, iwak teri. Goreng dengan bawang. Kamek dari kecik dulu, idak dimakan iwak teri. Embek minyaknyo be. Lagi kecik. Lagi kecik dulu, iwak teri tu minyaknyo be lagi sedep. Zaman melarat. Nah, pindang, pindang teri. Dah, dak usah cerita lagi lah. Lah nyicip galo, hidup saro ni lah nyicip. Nyicip galo, sampe sehari ni lum senang. Iyo. Nak senang dak acak diancap. Miskin dak acak ditu. Mana nulaknye miskin. Beduit nunggu nasib. Miskin lah keturunan. Buyut miskin, yai miskin, abah miskin, turun di kito. Dak katek warisan lain, waris miskin tu lah. Ye, siapo yang miskin? Wong yang miskin tu wong yang banyak problem. Wong yang idak banyak problem itu wong paling kayo. Wong yang pikirnyo tenang, hidupnyo sembal, itu wong paling kayo hidup. Cuma dak nyekel duit. Daripada nyekel duit, dak cak belanjoke duit monopoli, sepegel jugo hati lah. Duit monopoli tu, suak pulo. Ha? Aduh, baik, ya Allah. Jadi, dak lepas dari mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk si yang mati.